کھیری نی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ انہاں نے گرائیں نی مین روڈ بننے واسطے جائی رہی ہے، جیہڑی اک سرے سے شروع ہونی ہے تاں اور آخری سرے تک جانی ہے۔ اس ویلے اس نیاں دیواراں اور پیراں نا کم جاری ہے، مشین لگی ہوئی ہے، اس نی کھدائی کری رہی ہے، اس کی او برابر کری رہے، جیہڑی اس روڈ نی سیفٹی مانیاں ہوسی ہے تاکہ اے روڈ رڑھی تے نیچا نہ جائے۔ اور جدوں بارش ہونی سی نا، اور سارا پانی اتھوں نیچا جانا سی ہے، فیر اتھا انہاں کی سیفٹی مانیاں سیمنٹاں نے تروڑے، اٹاں یا بلاک وغیرہ رکھنے پینے سن تاکہ اے روڈ رڑھی تے نیچا نہ جائے۔ اے پیر کوئی بٹیاں نا بنی رہیا، سیمنٹاں نا، کنکریٹ نا بنی رہیا، کیسا؟ تے او جے پار سے دندی نظر اچھنی ہے، کیونکہ اس نے پچھے اک ہور دیوار ہے۔ اے پرسن ہے۔ بڑی دیر نا انتظار کرنے سے، بڑا صبر رکھیا سا، پر آخر اللہ نی مہربانی ہوئی، اج شروع ہو گیا۔ دندی کی اپروں ایک نینا نیچا تک بالکل ایک لیول چ کری رہے۔ اس دیوار نی کتنی لمبائی ہے، کتنی اونچائی ہے؟ 40 فٹ اونچائی ہے، 150 فٹ لمبائی ہے۔ بالکل اے گڈی دندی نے لیول پر جائی ہے۔ اگر ذرا کوئی بندہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئے، تھوڑی جی گڈی ادھر ادھر ہوئی جائے تو سیدھی نیچا بن۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ ان تے حاضر ہویاں۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ نظر پینی ہے اپر آسمانا پر، تے موسم تھوڑا جیا دھندلا ہویا، میل شیل چڑھی ہوئی ہے اپر آسمانا پر، ہوا تے ٹھنڈی چلی رہی ہے، پر بارشاں والا کوئی سین نہیں ہے۔ اے تساں چیک کرو، ساڑے گرائیں نا ویو ہمیشہ نی طرح بہت ہی خوبصورت اور پیارا۔ اتھی اساں نظر مارنے آں، اے بوٹیاں وچ تاں پار ادھر کٹھے ہوئے ہوئے کافی زیادہ بندے۔ ماڑا ہن ٹور ادھر ہی آ، چیک کرنا ہے کہ بیسیکلی ادھر ہوئی کہہ رہیا ہے۔ اے سارے جیہڑے بندے کٹھے ہوئے ہوئے، او دندی نے اپر کٹھے ہوئے ہوئے۔ اللہ پاک خیر ہی کرے آ، کوئی دندی سو نیچا تو نہیں چلا گیا۔ ہمیشہ ایسا ہونا ہے کہ بکریاں گائیاں جانیاں ادھر دندی پر چرنے واسطے، کھانے واسطے، تاں ایسا کھانے سا جانے تاں نیچا ٹہی پینے۔ تے لگنا ہے کوئی جانور نیچا ٹہی گیا، تے سوئے بندے کڈھنے واسطے اسی کی آئے۔ ویسے بھی اج کل کھلا ہی آں، اور ڈنگر جے چرنے سے جانے نا، او کسیاں نے دندے ہی جانے۔ باڑیاں ہی تاں کچھ ہے کونی ہے، دندیاں نے کنارے ہی سب کچھ ہے کھانے پینے واسطے۔ گرائیں سو ساڑا ٹور جاری ہے اگے دندے والی جانب، جدھر بندے کٹھے ہوئے وے، تے اساں پہنچنے والے ہاں بالکل روڈے نے اپر، جس نی اکثر سنگی اساں ویڈیو بھی دسنے ہونے آں بارشاں نے موسم چ، جدوں بارش ہونی ہے۔ تاں اج چلو اساں کی موقع ملنا پیا نال ہی کہ جدوں بارش نہیں ہونی ہے، تے ادوں اس روڈ نی صورت حال کیا ہونی ہے۔ تے صورت حال کوئی ڈفرنٹ کونی ہے، ملنی جلنی صورت حال ہے۔ ادوں ہے کہ بارش ہونی ہے، چکڑ ہویا ہونا، پانی سارا روڈا نے پجانا۔ تے اس ویلے ایسا ہونا ہے کہ کھڈے، جمپ، دھوڑ، کھکل ساری روڈے اپر ہے۔ نہ بارشاں والے دیہاڑے گزارا، تے نہ بارشاں سو بغیر گزارا۔ تے باقی پار ماشاءاللہ تساں چیک کرو ہے، یو کے آلیاں نے خوبصورت خوبصورت اور پیارے پیارے بنگلے۔ اے دیکھ پار تساں کی ساڑے انکل رفیق ہوراں نا بنگلہ نظر آئی رہیا سی ہے۔ تیسری منزل پر اس طرح اس ویلے کم ہوئی رہیا۔ تے باقی دو منزلاں اس طرح کم آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گیا۔ اے اجا اس نی چنائی نا کم مکمل ہویا، باقی اجا اس نا کم ہن شروع ہوسی ہے مین۔ باقی اس روڈا پر اساں ٹور اگے کرنے آں تے روڈا نی تساں کی صورت حال چیک کرانے آں کہ اس روڈ نی صورت حال کیا ہے نارمل دیہاڑے وچ۔ تے باقی اگے 8 سو 10 گھر ہے جیہڑے اس روڈ نال ٹچ ہونے۔ جدوں بارش ہونی ہے تاں وی انہاں کی پریشانی نا سامنا کرنا پینا، اور جدوں بارش نہیں ہونی ہے تاں وی انہاں کی پریشانی نا سامنا کرنا پینا ہے، خاص کر تے ایہہ جے موسماں وچ، جھکھڑا اور آندھی آلی دیہاڑیاں وچ، کیونکہ دھوڑ کھکل ساری اڈریاں تاں اکھاں وچ پینیاں، تاں اگے فیر دسنا کچھ وی نہیں ہے، اندازے پر ہی بندہ جانا ہے۔ تے باقی اے تکی گنو ہے، صورت حال کیا بنتی ہوئی ہے اتھے۔ اتھا پیدل نہیں ٹرنا ہونا، تاں گڈی موٹر سائیکل اتھوں سوچو ہے کسا جانا ہوسی ہے۔ کھیری نی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ انہاں نے گرائیں نی مین روڈ بننے واسطے جائی رہی ہے، جیہڑی اک سرے سے شروع ہونی ہے تاں اور آخری سرے تک جانی ہے۔ اس ویلے اس نیاں دیواراں اور پیراں نا کم جاری ہے، مشین لگی ہوئی ہے، اس نی کھدائی کری رہی ہے، اسی کی او برابر کری رہے۔ تے برابر تاں انہاں آلموسٹ اسی کری ہوڑیا، تے باقی ہن اس نیاں بنیاداں پر کم جاری ہے، جتھاں اس نی بنیاد رکھی جاسی ہے۔ اور اے بالکل لگی ہوئی ہے روڈے نے کنارے۔ اس کافی زیادہ دندی پٹی ہے، اسی برابر کری رہے، بالکل ایک لیول ہی کری رہے، کیونکہ اتھا چڑھسی ہے دیوار، جیہڑی اس روڈ نی سیفٹی مانیاں ہوسی ہے، تاکہ اے روڈ رڑھی تے نیچا نہ جائے۔ اور جدوں بارش ہونی سی نا، اور سارا پانی اتھوں نیچا جانا سی ہے، فیر اتھا انہاں کی سیفٹی مانیاں سیمنٹاں نے تروڑے، اٹاں یا بلاک وغیرہ رکھنے پینے سن تاکہ اے روڈ رڑھی تے نیچا نہ جائے۔ خیر، اگر اے روڈ اتھوں نیچا چلی جائے، فیر پورے اس گرائیں نا راستہ بند ہوئی جانا سی، کیونکہ اس تو علاوہ ہور کوئی راستہ کونی سی ہے اس گرائیں وچ جانے واسطے۔ تاں اے بہت ہی بڑا پروجیکٹ اتھا ہوئی رہیا ہے، دیوار نا، پیرا نا۔ اچھا، اس نی صفائی ہوئی رہی ہے، دندی پٹی دا انہاں کمپنی ماری ہے۔ تاں نیچا جانے واسطے ہور کوئی راستہ کونی سی ہے، انہاں اے راستہ بنایا، او دا پاروں تقریباً گھنٹہ ڈیڑھ اتھا لگا، اس تو اے راستہ بنائی تے اتھا آئے۔ تے 3 سو 4 گھنٹے ہوئی گئے انہاں کی اتھا اے کم کرنیاں۔ جیہڑی برابر انہاں کرنی سی ہے دندی، او تاں انہاں ہن کری ہوڑی ہے۔ باقی ہن اے کنے تھاں بنائی رہے، جتھوں اس دیوار نی رکھی جاسی ہے بنیاد۔ کافی ٹائم سوں اے عوام انتظار کری رہی سی ہے اس روڈ نا کم شروع ہوئے۔ پا مالک ہور کھلتے نے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر، بہت بہت مبارک ہو تساں کی۔ خیر مبارک جی۔ کیاں کہ کافی ٹائم سوں تساں انتظار کری رہے سو کہ تساں بھی روڈ نا کم شروع ہوئے، کیاں کہ باقی روڈاں نا کم سارا مکی گیا سی۔ مکی گیا، رہ ایہہ گیا سی۔ تے رہ ایہہ گیا سی، تے سبھا سوں پہلوں اس نی بنی رہی ہے دیوار۔ جی ہاں۔ کیونکہ جدوں بارشاں ہونیاں سن، ذرا اتھوں اے بڑی مشکل روڈ ہوئی۔ پھڑنی سی ہے، رڑھی تے نیچا جانا سی پانی، جس نی وجہ سوں اتھا نالے بننے سن۔ تاں اساں اکثر تکیا کہ تساں گھروں سیمٹاں نے او تروڑے، بلاک، اٹاں آننے ہونے سو، اتھا ڈک لانے ہونے سو۔ جی ہاں، بڑے بڑے ڈک لانے سن۔ تے ماشاءاللہ انہاں کم شروع ہی کیا، تے کدوں جی آخنے کہ روڈ نا کم شروع سی ہے؟ جلدی، جلدی۔ جلدی ہوسی ہے، الیکشن سے پہلے ہو جاسی ہے؟ ہاں، پہلے، پہلے۔ اللہ خیر کیتی پہلے۔ تے کیا لمبائی شمائی بنے تے؟ پتہ نہیں ہے کوئی۔ چوکھی ہے لمبائی تے چپڑی رکھسن کوئی 10 اک فٹ تھلے ہو۔ ٹھیک ہے۔ اپر کوئی چکنے ہی سن۔ تے روڈ اپر ہوسی نا کوئی 12، 14 فٹ؟ ہاں، 12 فٹ تک، 13 فٹ۔ اے خالی دیوار ہی بنسی ہے یا کیا روڈ بھی بنسی ہے؟ روڈ ہی۔ روڈ بھی بنسی؟ نال ہی روڈ ہی۔ اے پیر کوئی بٹیاں نال بنی رہیا، سیمنٹاں نال، کنکریٹ نال بنی رہیا، کیسا؟ کنکریٹ نال۔ کنکریٹ نال بنی رہیا؟ جی۔ فیر تو میرا صحیح مضبوطی ہوئے گی نا۔ بڑی جی۔ ایہہ تو ہن توڑو توڑ جاسی اے؟ ہاں، ہن ٹائی نہیں جاسی۔ ٹائی تک جاسی ہے۔ گھنٹہ ڈیڑھ لگی گیا سی راہ اوپر بنانے پڑی؟ ہاں، گھنٹہ کو تھو جی، 2، 3، 4 گھنٹے لگے۔ تے نگرانی سنے پلے آ؟ دندی، ہاں۔ ٹھیکیدار آ سر۔ ٹھیکیدار سوئے ہوئے جی۔ ایہہ تاں سب توں۔ اے تاں سب دا ٹھیکیدار ہے، انہاں نی نگرانی چ کم ہوئی رہیا۔ ہن باقی ماڑے لئی جلے سن نا گھر، تے ماڑے لئی کوئی گئے سن 3-4 گھنٹے۔ ہن انہاں نکا ہویا سی تاں آخنے چلو میں ریسٹ کری چھاں۔ مڑسو ہن نا فیر۔ کوئی تو بندہ تاں ہوسی نا۔ کم ہوئی رہیا، مشین لگی ہوئی ہے۔ زیادہ اس ٹھیک کری رہے، اس صفائی کری رہے۔ ظاہر ہے، بنیاد اگر صحیح ہوئے نا تاں دیوار فیر اگے سدھی جانی ہے۔ اگر بنیاد ہی نہیں صحیح ہے تاں فیر اگے دیوار کس طرح جاسی ہے؟ تاں کافی زیادہ اس نی لمبائی ہے۔ پار جیہڑی دندی نظر آئی رہی ہے تاں اس ماہلے کٹ کرسن، کیاں کہ پچھے اس نے اک اور فیر چڑھیا، دیوار چڑھی رہی آ، اس نال جے تاں اس کی ملاسن، تاں ایہہ اس دیوار نی اور اس روڈ نی مضبوطی ہوسی ہے۔ ترقیاتی کم جاری ہے۔ اس روڈ نی اساں کی ضرورت سی ہے، اتھاں نی عوام کی ضرورت سی ہے، تے اس طرح ہن کم شروع ہون گیا۔ تے بغیر کسے ٹینشن سوں، بغیر کسے پریشانگی سوں، تے عوام اچھا کرسی ہے تے چھویا کرسی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جناب۔ جی۔ پہلے ست ست مبارکاں ہون تساں کی۔ مبارکاں جناب۔ ماشاءاللہ، ساڑی روڈاں نا کم شروع ہوئی گیا۔ جی، ان شاء اللہ، مہربانی، جنہاں کیتا، اساں کی جو ہے، باقی مہربانی انہاں نی۔ اللہ بڑی پریشانی نا سامنا تساں کرنے ہونے سو۔ پریشانی سی، ایہہ روڈ ٹریکٹر نہیں سی نکلنا۔ ٹریکٹر نہیں نکلا سی۔ دندی بنائی کرنے وچ سوکھے۔ جدوں بارش ہونی سی، ادوں وی پریشانی۔ بالکل پریشانی۔ تے جدوں بارش نہ ہوئے، تاں وی پریشانی۔ پریشانی۔ ہور؟ تے ماشاءاللہ، روڈ نا کم جاری ہے جی، دیوار بنن گیا، عاصم بھائی ہوراں کی مبارک ہوئے۔ خیر مبارک ماسٹر جی، اے جی سوہنی محنت نا رنگ لائی ہے۔ رنگ لائی ہے نا۔ اے سارا کریڈٹ تساں کی جانا۔ جیہڑی اے محنت کیتی نے، قسمیں روڈاں نی ضرورت سی، صحیح ہے؟ ضرورت ہے سی نا، بالکل جی، ضرورت ہے سی۔ تے باقی اگے میں تکڑے لئی باہر آسی، اگر اج میں انہاں کی آخاں بکرا وی کھلاؤ، تاں اے بکرا وی کھلاسن۔ بکرا کھلاؤ، بکرا کھلاؤ۔ روڈاں سے میرا زیادہ خرچہ اس دیوارا پر آ۔ بالکل ایہہ گل ہے۔ کیاں کہ روڈ اگر بنی وی جانا، تاں اگر ایہہ نیچا دیوار نہ ہونا، فیر روڈاں نا فائدہ کوئی نہ سی۔ زیادہ خرچہ دیوارا پر۔ مہربانی بھائی خالد دی، ہمت کیتی ہے، اور سنگیاں ساتھیاں، مہربانی انہاں نی۔ چلو جی، اللہ خوش رکھے انہاں۔ بہت لاگت مارے سن۔ کیاں کہ سارا گرائیں نا پانی اتھے اچھی ٹھیرنا سی۔ تاں اگے میں باہر ساں، بھائی مالک ہوراں کی، ہور ایہہ بنا سکے، جس طرح بارش ہونی سی نا، تاں اتھا اچھنے ہونے سن، اتھا سیمنٹاں نے تروڑے لانے سن۔ ہاں، نہیں لگے آلے او بولے۔ او میں دسیا وی ہے۔ ہاں، دسیا وی ہے۔ باقی اتھوں رستہ بنایا نے۔ ہاں، باہروں رستہ بنایا، بابا نے بنایا، بابا نے بنایا اس طرح۔ 2-3 گھنٹے لگے اس اتھا وی۔ ہاں، 2-3 گھنٹے۔ او پاروں یا سر یا ہے، نہ، نہ، ماڑی باڑی جیہڑی ہے نا، اے گزارا او پچھا لگا جانا سی رستہ، اتھوں آ کے پچھا جگہ ہے سی نا۔ میرا اور کوئی مسئلہ نہیں سی، کوئی ہے، پر دلاں کی رال پردان ہونی ہے، کوئی مہربانی ہے ساریاں نی، ایہہ مہربانی جناب تساں نی رہے تاں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ تے کیا آخنے، کدوں کم شروع ہوسی ہے، کیا دیوار بنی رہی ہے؟ خالی کراں کھنی بس کم شروع، ہن دستی۔ بٹیاں والی دیوار ہوسی ہے، کس طرح ہوسی ہے؟ نہ، نہ، ایہہ بجری والی۔ بجری آلی ہوسی ہے؟ ہاں، کنکری۔ اس نے اندر کوئی بٹے شٹے، بجری؟ ہاں، بٹے سا کنکری ہوسی نا۔ تے او جے پار سے دندی نظر اچھی ہے، کہ اس نے پچھے اک اور دیوار ہے۔ ہاں، اس نال ٹچ کرسن نا۔ اے بھرسن ہے؟ ہاں، اے بھرسن ہے۔ تے کیا بانے کوئی لمبائی شمبائی، اچائی؟ لمبائی وہ نہیں سی، پتہ اتنا بھی نہیں پتہ، پر کافی لمبائی ہے۔ اگے آپاں مالو کو خوشخبری سنائی ہے کہ اساں اس پروجیکٹ نے ٹھیکیدار آں، میں تاں صفدر ہاں۔ اللہ، ہاں، فر۔ شیر محمد والی روڈ بننی کی پہلے۔ ایہہ انہاں نے گائیاں کی تسی سوڈا جاندا ہے۔ کیوں جی شیر محمد؟ میں کوئی بکرا شکرا کوئی سکھو ہے، کوئی دیو ہے، ایسا کوئی۔ بکرا نہیں سکھنے آخنے، بڑا ڈنگر سکھتا کوئی داند سی آندا ہے۔ مٹھائی کھوالی رونا، اوہ وی بڑی ہے۔ مٹھائی کیا پتہ، سویرے دعا کرائی بیٹھے۔ اس ویلے سب آیا کوئی نہیں تھا، سب آ جان۔ گھر آلیاں کی سب آیا تھا۔ دعا منگوائی نے کوئی ہے، پچھو۔ منگوائی نے نا۔ جناب، مطلب تو بس بندے گھنی تے جاندے ہو سنے نا جی۔ گراں نے بندے کڈی اڑے نے۔ اعظم صاحب، تساں کجھ باؤ ہے؟ اچھا جی، جس دن روڈ پکا ہوئی گیا نا، اس دن میں اعلان کراں، مٹھائی میں کھوالی۔ ہاں، ساڑی گڈی دے ویسے بھی جمپ لگنے سن نا۔ بھائی، جس دن روڈ پکا ہوئی گیا، میں نہ آخاں ہالی کم۔ او، ایہہ مین چیز ہوسی تاں ہوسی نا۔ جس دن روڈ پکا ہوئی گیا، ماڑی طرفوں مٹھائی پکی نے۔ سنے، کیا گڈی تھوں اوکھی جانی سی آ، ہن سوکھی جاسی آ۔ یوٹیوب فیملی پوری تھی۔ جس دن روڈ پکا ہوئی گیا جی، تے میں ہور انہاں گڈیاں کڈ جانیاں، جانی سوہنی سی ہے۔ اساں ڈبل مٹھائی بننی، کالا بکرا، کالی منڈی آلا بالکل۔ اور کوئی ظاہر ہے، اساں اس بکرا کھانا، کالی منڈی آلا بکرا۔ دیوار نا کم جاری اے، کھدائی ہوئی رئی اے۔ ایہہ تاں انہاں اتھوں کھدائی کری ہوئی ہے، بنیاد ایہہ کڈی رہے اس ویلے۔ تاں تقریباً بنیاد وی جیہڑی ہوسی نا، تقریباً اندازاً 11 فٹ، 12 فٹ چوڑی ہوسی ہے۔ تاں ایہہ بنیاد کڈی کڈی تاں پچھا جائی رہے، تاں اتھا جائی رہے ملاسن ہے، اور نال سائیڈاں نال مٹی وی لائی رہے، تاکہ بالکل ایہہ سدھی دیوار نیچے جائے۔ اور ایہہ مٹی کڈی تے سائیڈاں سٹی رہے، کیاں کہ ایہہ بعد چ مٹی اس دیوار نے اندر پیسی ہے، جتھا ضرورت ہوئی ہے مٹی نی۔ تے کم ماشاءاللہ بڑی تیزی نال جاری ہے۔ تے جیہڑا کم تریاں دیہاڑیاں نا سی، او کم اک دیہاڑی چ مکائی رہے، تاکہ جلدی سے جلدی اس دیوار نا کم شروع ہوئے اور ایہہ کم جلدی سے جلدی مکے۔ ہن ایہہ جگہ کافی زیادہ خطرناک ہوئی گئی ہے، بندیاں واسطے وی اور جانوراں واسطے وی۔ عوام علاقہ آئی رہی ہے اس دیوار کی تکنے واسطے، اس ورک کی تکنے واسطے۔ تیزی نال کم جاری آ، تے اس پروجیکٹ نے مین سربراہ آئی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ۔ ماشاءاللہ، روڈ نا کم جاری ہے؟ جی انشاءاللہ جاری ہے۔ تے اللہ اللہ کری تے کم شروع ہویا۔ بڑی دیر نا انتظار کرنے سے، بڑا صبر رکھیا ساں، پر آخر اللہ نی مہربانی ہوئی، اج شروع ہوئی گیا۔ تے کتنی لمبائی ہے اس نی، کوئی پتہ ہے؟ 100 فٹ لمبائی ہے اس دندی نی، تے 30 فٹ چوڑائی ہے، اونچائی ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے روڈ بٹیاں نی بنسی ہے، کس نی بنسی ہے؟ کنکریٹ۔ کنکریٹ ہی بنسی ہے؟ کنکریٹ۔ تے کیا آخنے کتنی مالیت نے پروجیکٹ ہوسی ہے؟ ایہہ ہن اللہ ہی پتہ ہے کتنا ہوئی جائے۔ ظاہر ہے کم لکھاں نا تاں نہیں لگنا۔ لکھاں کروڑاں نا، ایہہ کوئی معمولی نہیں ہے۔ ہاں، ظاہر ہے جی، بہت ہی بڑا پروجیکٹ ہے، دیوار وی بہت ہی لمبی ہے اور اچی وی ہے۔ تاں اگے جیہڑا روڈ بنسی ہے تاں او تاں الگ پروجیکٹ ہے۔ تاں بہت بہت مبارک ہے تساں کی۔ تاں اگے عوام آخنی سی ہے، مٹھائی تاں صبح اساں نہ کھائی سکے۔ تاں اگر کالی منڈی والا بکرا ہوئی جائے، تے چلو کالی منڈی والا نہیں ہے تے چٹی منڈی والا ہی ہوئی جائے۔ تے ہن کہہ، ہن کالی منڈی والا بکرا بننا یا چٹی منڈی والا بننا ہے؟ چٹی منڈی والا بننا۔ چٹی منڈی والا بننا ہونا۔ تے ایہہ ہن اس پروجیکٹ مکمل ہونے سے بعد ہوسی ہے یا پہلے انشاءاللہ ہوسی ہے؟ بعد ہی ہوسی۔ بعد ہی ہوسی۔ ہاں، ہاں۔ بعد ہی عوام اکثر بھلی جانی ہے۔ ایہہ ساڑے نال موجود ہے جی چوہدری اعظم فرام کھیری۔ تے اگے انہاں نے بھراواں نال ملاقات ہوئی سی ہے، تے مین جیہڑے ٹھیکیدار نے نا، انہاں نال ملاقات ہوئی سی ہے۔ تے رہی تساں ہی گئے سو ہے، تے کمی سو او پوری کری ہوئی ہے، تساں وی آئی گئے ہو۔ ایہہ اس نی کھدائی کری رہے، دیواراں نا کم جاری ہے، تے باقی ایسا ایسا ہور کم وی اس نے جاری ہو سکنا، شروع ہو سکنا، تے او نال تساں کی اپڈیٹ دینے رہساں۔ کہ کافی زیادہ عوام علاقہ وی آئی ہے جی۔ ایہہ دیکھو پوری لین اتھا لگی ہوئی ہے دندی نے کنارے۔ ظاہر ہے انہاں نے پروجیکٹ، اتھا آئی رہے، اپنی نگرانی چ کم کری رہے، کم کیسا ہوئی رہیا ہے۔ اک جنا ادھر وی کھلتا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، موٹر سائیکل تھوڑا اور ریس صحیح بن رہی ہے۔ اگے موڑاں چ سو سلو کرنے سو، ہن سب موڑاں چ جان دیو ہے۔ ہن کوئی پریشانی نا سامنا نہیں ہون گیا۔ کیا جی؟ ایہہ دیکھو جی، عوام علاقہ آئی ہے۔ میں نا ہارون وی ادھر آیا۔ ہارون کی اساں بکرا نہیں آخیا، اس کی اساں مٹھائی نہیں آخی ہے۔ ہارون، چلو بکرا نہیں سہی، مٹھائی تاں بننی نا۔ ایہہ پروجیکٹ سے بعد ہے یا پہلوں ہی ہے؟ ایہہ سارے کم بعد آلے سوچی رکھے ہوئے۔ اس ویلے اساں شامل نہ ہوئی سکے، اتھا اساں موجود نہ مٹھائی کھلائی۔ اگر اساں پتہ ہونا سی تے اساں میں سگڑیاں دا تھبے جانا، پتہ نہیں سی ہے۔ کوئی گل نہیں۔ فیر کیا ہوئی سکنا؟ اس ویلے بھی اساں اتھا ہوساں نہ ہوساں، پتہ نہیں۔ دندیاں کی اے بالکل رگڑی رہے، ایک لیول چ کری رہے۔ تے اے لو جی، مشیناں نا منہ آ گیا جی آسماناں پر۔ دندی کی اپروں کہنی نا نیچا تک بالکل ایک لیول چ کری رہے۔ سمجھو اتھا سوتر بدھا ہویا، ایک سوترا وچ کری رہے، ایک سوترا وچ۔ اے دیوار اسا سیدھی ہوسی ہے نا، ساڑیاں دیواراں بھی نہیں سیدھیاں ہونیاں ہوئیاں۔ فیر اے عوام خوش نہ ہویا، بکرا نہ کھوالاں تاں فیر دندیاں توں کوئی کسا سٹوائی رہے۔ اور جان دے نیچے کسی تکنا ہے۔ ستیاناس ہوئی گیا دندیاں نا۔ اے دندی تھوڑی باہر سی ہے، تے ہن میں سوترا وچ ہوئی گئی ہے۔ بن تہوڑ کھکل ہوئی گئی ہے جی، اوئے ہوئے ہوئے، تباہی مارن گیا۔ اگر بندہ جا چٹا نہیں ہونا، اوہ آئی جاؤ اتھا۔ ظاہر ہے کریماں شریماں لائی تے بندہ بھی نہ چٹا ہویا تے فیر اتھا بندہ دھوڑا نال چٹا ہوئی جاسی ہے اوہ۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اتھا تساں یہ نہ سمجھا کہ مشین اس بندے کی چانے سا آئی ہے، دندی نے اپر اٹکیا وا۔ اتھا اے دندی پٹی رہے، دیوار اتھا بنی رہی ہے۔ اے پاپا ہور ساڑے جیہڑے چیک کری رہے اس دیوار کی، اس دندی کی کہ بالکل سیدھی ہے یا کوئی نی۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت پاک ٹھیک ہے؟ کری رہے ہو آرام؟ جی الحمدللہ، آرام کری رہے ہیں جی۔ تے کم شروع ہوئی گیا؟ جی الحمدللہ، شروع ہے جی۔ تے کیا آخنے، اس دیوار نی کتنی لمبائی ہے، کتنی اونچائی ہے؟ 40 فٹ اونچائی ہے تے 150 فٹ لمبائی ہے۔ تے کتنا کوئی خرچہ ہے اس دیوارا پر؟ خرچہ تے ہن چنائی ہوسی، توڑ جاسی، ہمارے حساب کتاب پر ہوسی پتہ۔ کروڑاں چ ہی ہے؟ کروڑاں چ۔ تے روڈ نا کم شروع ہوسی یا خالی دیوار ہی ہے؟ روڈ نا نال نال شروع ہوسی۔ تے کدوں جیا کم شروع ہوسی ہے؟ کم کٹائی شٹائی شروع ہوسی، اس کے بعد کم شروع ہی نہیں۔ کل شروع ہو جاسی؟ کل تے نہیں شروع، ایک کٹائی شروع ہوسی، دیوار کنے بنیاد نکلسی، اس تو بعد روڈاں نی کٹائی ہوسی، سائیڈاں کھلی ہوسی 12 فٹ، کٹائی پوری ہوسی، اس تو بعد۔ روڈ 12 فٹ ہے؟ روڈ 12 فٹ۔ تے دیوار نی کیا ہوسی ہے؟ دیوار تقریباً، بنیاد تقریباً ہوسی محلے 12 فٹ۔ 12 فٹ چوڑائی ہوسی، اس طرح فیر ہائٹ اپر تک ہی۔ تے دیوار کیسی بنسی ہے؟ دیوار کنکریٹ نی۔ کنکریٹ نی، جی۔ پور کنکریٹ۔ پور کنکریٹ۔ اندر اس نے بٹے پیسن۔ یہ رنگ بٹے پیسن۔ تے بہت ہی بڑا پروجیکٹ ہے، تے سب سے پہلے دیوار بنائی رہے تاکہ اس روڈ کی سیف کیتا جا، سیفٹی اس نی کیتی جا۔ تے خیری تاریخ نا سب سے بڑا اگر پروجیکٹ آخنا تے غلط نہ ہوسی، کروڑاں کا پروجیکٹ اتھا ہوئی رہیا صرف دیوارا پر، تے باقی جیہڑا روڈ نا کم ہے، اوہ الگ ہے۔ اتھا تے میں آخنا بکرا بھی نہیں بننا، اونٹ بننا ہے۔ بڑیاں مہنگیاں مہنگیاں گڈیاں جانیاں پیاں، انہاں واسطے اساں روڈ بنوائی رہے ہیں۔ عوام فیر بھی نہ خوش ہویا ہے۔ سیدھی روڈ ہوئی رہی ہے ماشاءاللہ، تساں واسطے ہی ہوئی رہی نا۔ ہاں ہاں، اتنی لمبی، یہ دیکھو دیوار بنن لگی ہے۔ السلام علیکم۔ دعا منگی تے گئے ہیں۔ سویلا دعا منگی گئے ہو؟ ہاں ہاں۔ پر اساں نہیں نا یاد تساں کیتا۔ ہاں، تساں اس ویلے سکول ہوئے ہوسو نا؟ اس ویلے سکول ساں۔ ٹھیک ہے۔ تساں مبارک، تساں بھی ذرا ادھر اچھنے جانے ہو۔ یار، بس تساں مبارک ہووے تے سارے ماشاءاللہ سوہنا کم ہویا۔ ٹھیک ہے، جان دیو۔ ماشاءاللہ جی، ساڑے پاپا شبیر جائی رہے۔ مہنگیاں گڈیاں اگر اس دھوڑا کھوڑا چ جان ہے، تے انہاں واسطے روڈ نہ ہویا، تے فیر ظاہر ہے میں آخنا اے مہنگیاں گڈیاں بھی رکھنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ اے تے کوئی بالکل ایک گڈی دندی نے لیول پر جائی رہی ہے۔ اگر ذرا کوئی بندہ آؤٹ آف کنٹرول ہویا، تھوڑی جی گڈی ادھر ادھر ہوئی جائے تے سیدھی نیچا بن۔ ظاہر ہے اے روڈ اس عوام واسطے ہی بننی رہی ہے، تاکہ اے عوام اس روڈ سے زیادہ سے زیادہ مستفید ہوئے۔ تقریباً ماڑے خیال وچ اے 30، 40 فٹ بن سن۔ فیتا انہاں سٹیا۔ کتنی نکلدی پیمائش؟ کٹائی اس حساب دا جیہڑا اس حساب ڈونگی جاسی اس دا پتہ لگے۔ اچھا، ہور کرسو ہے؟ کیاں کہ او جیہڑی بننی پئی نا، اس نے لیول پر بننی پئی۔ اس تو ہے کہ تھوڑا نیچا رکھسن نا، ذرا بنیاد جیہڑی ہونی ہے، اس تو نیچا ہونی ہے زمین سوں۔ خیر جی، روڈا نا کم جاری ہے، عوام علاقہ آئی رہی ہے، نگرانی کری رہی ہے اور تکی رہی ہے کہ اے روڈ کسا بنی رہی ہے۔ اے خیری تاریخ نا سباں سوں بڑا پروجیکٹ ہے روڈ نا جیہڑا اتھا ہوئی رہیا۔ سباں سوں پہلے تاں اس نی دیوار بنی رہی ہے، جس نی لمبائی او بانے کہ 150 لمبی ہوسی ہے اور اونچائی اس نی ہوسی ہے تقریباً 40 فٹ اور چوڑی تقریباً اے ہوسی ہے 12 فٹ روڈ۔ اے دیوار بنتی وی ہے، اس تو اگے وی اس نی دیوار بنتی وی ہے۔ تے بہت جلد اس روڈ نا کم وی شروع ہوسی ہے۔ سباں سوں پہلے تاں دیوار بنسی ہے، ظاہر ہے روڈ نا کم اس ویلا ہوسی ہے جس ویلا اس دیوار نا کم مکمل ہو جاسی ہے۔ خیری نی عوام واسطے بہت ہی بڑی خوشخبری ہے کہ انہاں نی روڈ نا کم شروع ہوئی گیا۔ کافی زیادہ انہاں کی پریشانی نا سامنا کرنا پینا سی بارشاں وچ وی اور بارشاں سوں بغیر وی، کیونکہ بارشاں وچ گرو جانا سی تے ویسے تہوڑ کھکل نہیں اتھا جان چھوڑنی ہے۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا، تاں بہت جلد تساں نی خدمت ایک نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔